Sag mal, wie lang bist du jetzt eigentlich schon dabei? Als Alkoholiker oder was? Nee, ich mein bei uns. Ich glaub, 3 Jahre werden's jetzt bald, ne? Und wie viel Bier hast du schon getrunken bei uns? Das müsste jetzt das dritte sein. Soll ich das sagen? Es gibt auch Premiere. Fünf Bier? Ja. Was ist denn eine Primäre? Ist das irgendein Tier, wo im Wasser lebt, oder was? Eine Premiere. Eine Premiere? Was sagst du da? Das ist die Premiere. Aber der Harry auch, ne? Der Harry hat noch nie ein Bier getrunken in der Prob. Ja. Ich krieg's so rum. Scheiß Scholle, ey. Du bist schuld. Scheiß Scholle. Du weißt. Bierlehead. Hast du eigentlich schon einen Einstand gemacht? Bierlehead. Hallo. Du bist jetzt, Einstand? Du bist jetzt genau auf dem Punkt, den Monat, you are dabei. Ich schmeiß grad eine Party mit Tegernseer Hell. Ja. Danke, Maike, für die Erinnerung an das Bier. Ich hab direkt. Wie wär's denn wieder mit Schnitzelbrötchen? Hallo, der hat es ignoriert, gell? Ja, ja, ich bohr da jetzt noch. Hast du Bier? Da, heute ist Einstand, wenn du kein Bier trinkst. Du hast schon ein halbes Radler, du bist schon wieder knülle, du hast schon vergessen. Ein Jahr. Happy Birthday. Heute? Solle mer jetzt feiern? Wann kam ich denn? Zu feiern? Ist Todessonntag oder was? Wann war meine erste Probe und so? Also wann kam ich zum ersten Mal hier zu? Oh, Alter, froh ich mich was her. Wie heißt die Kapelle nochmal? Genau. Ja, wer bist du denn? In der ersten Probe hab ich vorgespielt, in der zweiten Probe hab ich einen Kasten Bier mitgebracht. Wann war die zweite Probe? Vorbildlich, ne? Und der ist letzte Woche erst leer geworden, gell? Nee, das war schon der zweite. Ich habe zwei Kästen Bier letztes Jahr verballert. Das heißt, wir hatten ungefähr für die Steuer mindestens 50 Proben. So, das heißt aber, ich weiß nicht, wie der rechnet, aber das heißt aber, in Zukunft, wenn der Harry jetzt auch schon anfängt, Bier zu saufen, geht's dir nicht so gut, Harry? Jetzt trink ich einmal einen Radler und das ist noch ein 0,33. Normalerweise ja nur trinkt er nur Malzbier. Ja, ich trinke immer nur in Maßen. Ja. Aber ich find es eigentlich eine glorreiche Sach, die Sauferei. Ja, das sollte man machen. Wir sollten in Zukunft mehr Bier trinken. Ja. Ein Hoch auf die Hopfenkaltschale. Den Alkoholismus, den wir besingen, sozusagen auch mal. Wir kommen nämlich auf normalem Level einfach nicht mehr weiter. Und demnach müssen wir jetzt einen anderen Geisteszustand erreichen, um vielleicht ins nächste Level zu kommen. Kann das sein? Dass unsere Texte ein bissel kreativer werden, Mensch. Ja, irgendwie schon. Ja, dann mache mer noch e Flasch uff, ja. Ey, wenn ich über Scholle und Alkohol schreib, ja, dann muss ich des aa fühle, verstehst du des? Ja, das glaub ich da. Und außerdem bist du jetzt ein Jahr älter, du bist jetzt 18, du bist jetzt volljährig und reif und jetzt kannst du auch mal ein Bier trinken. Wahnsinn. Stimmt. Und so habe ich die Sache aus diesem Blickwinkel noch nicht betrachtet. Prost. Wie, der Harry hat ja net gratuliert. Selbstverständlich, war wahrscheinlich der Erste, wo gratuliert hat. Du bist doch in die Band eigstiege, weil du nämlich uns bekehre willst oder sowas. Richtig? So, genau. Denn Prost. Prost. Ein können wir doch noch. Wenn du noch eine musst, aber drei, fünf, glaub ich, schon missioniert. Läuft doch. Ja? Der Missionar. Christoph wird sich bestimmt auch noch zwei, drei neue föhnen. Ist das dann die Missionarsstellung da? Ja, genau. Aber ich bin echt total, brutal stolz auf mich, wenn ich mir das jetzt so anguck. Ich hab wirklich innerhalb von einem Jahr geschafft, euch zum Bier zu überreden. Das hat jetzt genau ein Jahr gedauert. Wir haben Februar, 13. Haut vor Knochen, Zeiger stehn in de Kurv. Aber 13. Februar und es hat ein Jahr gedauert, um die Band zum Bier zu kriegen. Applaus! Tut mir echt leid für diese Fanbase, die du probierst seit 18 Jahren aufzubauen. Der fällt euch grad allen tierisch in, der trinkt Bier, ne, in der Probe, das ist euch klar. Der singt ja über Scholle. Du weißt, wie enttäuscht die jetzt alle sind, ne? Das ist jetzt am Ende hier. Wir können bei Null anfangen, 18 Jahre zurückspulen, bei Null anfangen über Bier. Ja, warum? Die Texte sind schnell umgeschrieben. Aber ob die Leute so mitmachen, wahrscheinlich muss er dann irgendwie. Ich weeß noch, wie du als de Kiehlschrank gefilmt hast und hast geprahlt. Du, guck mal, so sieht's bei Feinripp aus. Ein ganzer Kiehlschrank voller Limo und Wasser und Scheißdreck. Da ist aber jetzt alles voll mit Bier. Und irgendwann kommt noch der Schnaps dazu und dann saufen wir uns nur noch voll. Geil. Alkoholiker. Jetzt weißt du schon, warum du um 5 Uhr immer im Proberaum bist. Dass er wieder am Hustensaftfläschel hieven kann, ne? Genau. Guckst, dass der Pegel stimmt, bis mer kommen. Ne? Ja. Ja. Hast ja recht. Prost, Säcke. Traktion ist schon nimi. Cheers, you bags.